Lendu' channel YouTube YKB Bahasa Toraya. Totemo la dirangi tu kadanNa Puang apa dolo jomai to tapalaku pa'tunduanta misa lan kapassambayangan ta massambayang. Puang kapenombangki lan kadatuan suruga, kurre sumanga' tu passakkemi lako kami, ma'din untunduikanni lan lu mintu' allo katuoanki. Kikamali' Puang kadammi la kirangi sola nasang, kuasa Penaa Masallo'mi Puang tu kipatongan la untunduikanni. Indemokanni ma'kada-kada makomi lako kami ullendu' taummi, lan sanganNa Puangki Yesu Kristus, kirampo mati kalemi. Amin. Siulu' sola nasang, iatu kadanNa Puang attu totemo, diben misa tema pa'nannungan iamotu mamali'. Lan mai Pa'pudian 63 angka ma'pempissan sae lako karua, nas lan mai angka ma'penduanna. KadanNa Puang nakua, O Puang Matua, Kamumo Kapenombangku, Kamumo tu kupeangla'. Napoma'rangkomi deatangku, sia nakamali'komi kaleku dio padang rangke sia ba'ta, sia tang naali' uai. Siulu' sola nasang, den penanian Ini Rindu, inde mali'. Tu napopenani buda tau sia katandan tonna taun 1990-an. Iate penanian iate napopenani Farid Harja, umpoulelean kamamaliranna misa' muane lako baine kaboro'na. Den lan penanian, nakua, O, aku rindu, katakan padanya aku rindu. O, mamali'na', pokadanni lako kalena kumua, mamali'na'. Pa'basanta Pa'pudian 63 angka ma'pempissan sae lako karua, umpamanassa kamamaliranna to ma'pudi lako Puang. Pemarangai umba nakua umparampo mali'na. Iatu to ma'pudi unnannung kalena butung to marassan lan kama'rangan santa'. Tang naili' uai, umparallui uai kapatonganan, sia nakamali' tongan tu uai iato iamotu kadanNa Puang, tu la umpapaya kamamaliranna. Iamoto anna ma'kada, Susimoto la kunai umpenunukomi lan inan kabusungan, la untiro kuasammi sia kamala'birammi. Lan aya' 3. Iatu kamamaliranna sia kama'ranganna diona uai katuoan napalempan Puang lako kalena. Naurunganni umpopenani nanian kurrean sumanga' sia nakanassai kumua, belanna iatu kamasokanammi mandu maelo sia iatu anna katuoan. Napudikomi tongka' dililaku, napogau' tarru' to ma'pudi tu ianna te angge tuona. Siulu' sola nasang, na umba susi ke kita. Tontong siakiraka mamali' lako Puang susi te to ma'pudi? Na umba takua umpapayanni tu kamamaliranta lako Puang? Den misa' penanian tu mara takilalai situru' te Pa'pudian 63 angka ma'penna'pa' nakua, "Kasih setiamu lebih besar dari hidup. Maka bibirku memuji Engkau, iatu pa'kaboro'mi undaoanni katuoan, iamoto pudukku la umpakala'bi'komi." Tatontongmo umpapayan kamamaliranta lako Puang, ullendui pa'pudi-pudianta angge tuota. Amin, kadanNa Puang. Tama'kurre sumanga' langan Puang ta massambayang. Puang, kurre sumanga' kadamMi mangka kirangi sia kinannungan, den naupa' nama'din la mennala inan lan penaangki sola nasang, tontongkanni la ungkamali'komi lan te katuoan. Kurre sumanga' Puang katuoanki sitarru'na, kisorong mati kaleMi. Lan sanganNa Puangki Yesu Kristus, kirampo massambayang. Amin. Rampo randannamo tu renunganta lan te attu totemo, tontong dipakilala kumua, tatontong situlak ullendui te channel YouTube YKB Bahasa Toraya. Ta like ki, subscribe inde channel YouTube. SanganNa Puang tontong la dipakala'bi' lan lu mintu' katuoanta. Salama', Puang tontong umpassakkeki'.